Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, info terkini di Desa Cahaya Baru, Kecamatan Jejangkit, Kabupaten Barito Kuala, untuk di hari Jumat tanggal 16 Januari 2026. Kondisi air sendiri masih merendam lah. Nah, merendam kurang lebih sekitar 2 minggu lebih, hampir 3 minggu dah di kampung kami infonya banjir. Nah, ini jalan raya. Amun di rumah-rumah lah, nih di sini, apalagi yang merusuk arah ke sana, di rumah tuh rata-rata satabah, sakilan, ada nang salintuhut, tinggal melintuhut gitu, ada di dalam rumah. Nah, pon. Nah, ini, nah, ini di warung, nah, untuk di dalam warung. Nah, ya benar. Nah, kurang lebih, nah, parak salintuhut. Nah, untuk kondisi air di beberapa rumah ada di Desa Cahaya Baru, Kecamatan Jejangkit, Kabupaten Barito Kuala. Nih. Nah. Nah, dan ini merupakan Jalan Ray 7 menuju ke Kecamatan Jejangkit, tembus ke Martapura. Nah. Nih. Untuk beberapa titik di sini lumayan dalam, sampai parak salintuhut jua, jadi beberapa kendaraan ataupun mobil kada sanggup melewati lah. Nah, kondisi saat ini sudah lawas marandam, kula ai. Ada nang hanyar haja atau nang lalu tuh ada. Sudah beberapa minggu. Ada. Pertama adalah Kayaknya, kayaknya ada. Insya Allah. Udah bubuta. Udah. Tinggal di salitar. Bagian amat begawi benar. Kayaknya ada. Ada lah. Enggak. Ini nah, nang nyata-nyata kendaraan tinggi aja mati nah. Nah. Padahal tinggi leh. Tinggi. Ini namanya nyambur itu. Kalau banyak kering tinggi aja kan. Tinggi, tinggi. Itu aja. Nah. Kan itu tuh kopi. Ini bepangup kalau ini nah, Mas. Jadi, kula ai, masih banjir, tinggi banget. Nih kalau di sini masih satabah aja nah, nih paling satabah nah dalamnya di sini. Kalau di sana ya tadi ada nang sakilan, ada nang sampai salintuhut. Pokoknya kadada lagi kendaraan tuh asing-asingnya mandak, kadada lagi nang ka rumah, kadada lagi tuh, andakannya di pinggir siring atau ada di jembatan kan. Karena dasar kada sanggup lagi. Mbah mun dipaksaakan ka rumah ya kaluar kena ngalih pulang, ya lo. Jadi kendaraan, nah, kendaraan motor barataan diandaki di pinggir jalan ja lagi nah. Nah, jadi kada ada lagi istilah, dalam banget di dalam sana. Nah, salintuhut tu pang. Ma, ada nang dalam, ada nang lebih salintuhut. Mun di dalam rumah sudahnya ada nang sapaha dalamnya. Nah, dalam banget. Nah, tuh di warung, nah, tuh di warung parak. Nah, tuh saya di situ. Tuh di warung. Nah, ini di warung jua nah. Nah, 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 parak salintuhut. Nah, tinggi lah sepatu bot. Nah, ini jadi kendaraan mandak di pinggir jalan kayak ini aja lagi, betunggu kami tiap malam. Banjir, inggih, banjir dalam pada tahun tadi, jauh dalam pada tahun tadi, han. Nah, infonya, nah, ini kendaraan beparkir. Tingginya kalau bervariasi lah. Nah, amun di sini paling satabah, nah, dalam rumah sidin nih salintuhut. Nah, nah, terus ke sana sekitar 500 meter atau sepal aja paling jauh diandak lah. Soalnya makin ke sana tuh tinggi lah. Itu ada nah di atas pada lintuhut. Nah, dalam banget. Jadi kendaraan parai di situ pang, di jembatan, di jembatan aja lagi buhannya mandak. Lawas jaka merendamnya tuh, mungkin hitung hari ini sudah 2 minggu rasanya dalamnya nih nah. Ya. Jadi lawas. Dan untuk bantuan sendiri paling kadang ada bantuan yang mandiri, yang dari entah relawan mana lo singgah, kayak itu nah. Ada semalam buhannya begana di sana, ada kan titik tedalam. Nah, jadi begana di sana buhannya, habis itu kada sanggup ja mobil, otomatis anu buhan kami mendatangi ke sana, bejalan maambil bantuan, bejalan mendatangi ke sana. Alhamdulillah ada dapat bantuan mie semalam tuh, segala apa namanya, wadai-wadai, habis tuh minuman. Nah, alhamdulillah ada bantuan dari para relawan. Nah, habis tuh pulang ada jua dari, apa semalam tuh lah, bini wakil gubernur kalau kada salah semalam. Nah, ada jua singgah ke sini, cuma lalu aja pang. Iih, lalu aja. Ada, alhamdulillah, cuma ada pang kada, apa namanya nih, kada nang baistilah tuh. Jadi nang baistilahnya tuh di kampung sabalah. Nah, itu. Nah, ini teh. Nah. Ini informasinya, kula ai, han, masih dalam lagi, apalagi di dalam sana. Nah, ini kenapa jadi banyak? Nah, kenapa jadi banyak? Informasinya Paman Birin handak lalu. Nah, itu informasinya. Han. Jadi Paman Birin nang. Oh my. Apa itu, bau botol? Hah? Oh, alah. Nah. Apa? Live, ini live, ini live nih. Nah. Ini live langsung, kadada diedit-edit nah. Depan, kenapa jadi tekumpul? Nah, jadi infonya tuh, nah. Ya. Ayo, besayur, besayur nah. Ada nanas, ada anu. Katapi ada aja. Tinggal katapi lagi lawan kastila. Nah, katapi lawan kastila lagi. Bujur ai, di sini lah nah buangannya banyak. Buangannya di sini banyak. Nah, deras aja pang, tapi limpuar jalan sana kayak. Nah, nih jalan limpuar nah. Dan nang di sana mangirim ke sini jua. Nang di sini mangirim ke sini. Bukahnya situ aja nah. Itu limpuar pulang sepanjangan tuh jalan. Nah, arah ke jalan anu tuh, arah ke jalan trans anu, apa namanya? Arah ke, apa namanya? Arah ke jalan raya, arah ke Banjarmasin atau ke Marabahan. Kada adanya telepon. Hah? Oh, di telepon. Nih, Pak Camat nelpon ai. Tunggu jar beredar di situ sih.